Muntin a um ka nam mite, tuni a hiche video ana ve ho jouse, hiche thu ana ngai ho jouse nabonchauvin Christ Center Family a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni nikho a hi inampi uva dinga, adeh a minu le mipa te hon insung, eima insung chu ikisem tup theina diuva semphat teitei dinga poimo point gup ho ina vetkhom diu ahin ahi. Hiche toh kilhon chun jing nikho inampi uva dinga lunghemna hung kipat ni, kum khat sung, kum khat ahung lhinna nikho ahi toh kilhonin, muntina ka nam mite ho, tuchung boina a insung mi molemna ana toh ho ahi, ihiuvin, in le lou ana kihal lha a, genthei tah a mun chom chom a khosa ho jouse nabonchauvin kahin lunghempi uvin, keihon jong mitlhi longin kahin taopi jing uve ti kahin seidoh nomin ahi. Hiche toh lhon chun, tuni chan geiya kum khat sunga ana molem ho jouse, ingailut nau le ija nau vetsahna in phat chomcha thipchet a condolence ina nei diuvin Pakai min in kahin temuvin ahi. Nampi damna din amasapen in insung adam masat pen angaijin ahi. Pathen in Lengte, Second King, bung 20 lama Hezekiah koma ana seijin ahi. Hezekiah, na insung kisem tup tan, ajeh chu nangma nathi teitei ding ahitai, ana tin ahi. Hezekiah koma chun, na nam sung sempha in, na houbung sung sempha in, tin ana seipoi. Na insung kisem tup tan, nathi teitei ding ahitai, tin ana seijin ahi. Noah koma jong chun Genesis bung 7 chang 1 lama Pathen in Noah koma chun, na insung mite toh nabonchauvin kong sunga chun lut tauvin, ana tin ahi. Na insung mite toh atin ahi. Na nam mite toh, na houbung mite toh atipon ahi. Hiche a imudoh theiu chu ahile, Pathen in jong insung agelkhoh dan, insung apoimo sah dan chu, a foundation, nampi hung kipatna, houbung hung kipatna, kiloikhomna hung kipatna chu insung ahijin, Pathen in jong agelkhoh mama jing ahijin, tuni nikho a hi gentheina hahsatna ibang ihin to toh kilhonin, minu mipa ti ho jousen, eima insung cheh, lhagao le tahsan kisemphat soh kei leu hen, iti jongle inam sung le ihoubung sung dam tei ding ahi. Akhatna a, point number 1 na a, insung semtupna dinga ikisemphat tei tei diu apoimo pen chu, minu mipa ten amasapen a eima le Pathen kikah ikisemphat tei tei joh apoimo pen in ahi. Matthew bung 6 chang 33 a hitin aseijin ahi. Amasatah in ama gam le achonphatna hol masauvin, chutengle hicheng seng chu nakipeh be diu ahi, atin ahi. Pathen thu theng ibonchauva din phatthei eibohpi tauhen. Minu mipa ten amasapen in Pathen koi utin, amasapen in Pathen hol thei leu hen, thildang jouse chun, neh le chah, sil le chen, sum le pai chun ihin jui diu ahi e. Pathen akitepna thu, Pathen a akitepna ahin ahi. Pathen, Jesu Christa a penthahna dihtah inei u hinam, Bible isim jing u hinam, itao jing u hinam, Pathen toh i relationship, Pathen toh ikikah u kivat phat thei tei tei a, kisemphat tei tei dingin, ti chu akhatna. Pathen akhatna akoi tei tei dingin, minu mipa ti ho jouse Pakai min kahin temuvin ahi. Anina ahin, minu mipa ten eima le i ji, eima le i pasal kikah i relationship, Pathen toh i kikah i kisemphat jou teng ahile, acham lou a chu i pasal le i ji toh i kikah a chu adamsa hung hi ding ahi e, ti sumil pou hite. Tulai hin, lainat um tah, pohnat um tah khat chu ipi ham itile, nupa chate khoukhah khom tah sanga, nupa kilungto lou, nupa kina jing, nupa kivo jing, nupa kidel jing, nupa kilungto thei lou i tam behseh tauvin, hijeh in i nam sung u hi, i chate u hi i hung ti diu ham ti hi lungkham um tah ahi tan ahi. Nupa broken relationship nei ho, nupa kina jing ho, nupa kivo jing ho, nupa kihouse jing ho, tuni hin kisemphat kit tau hite, ka nam mite ho, minu mipa te hon i relationship u khat le khat i kikah u kisemphat kit tau hite, ti hi Pathen in eikou nau ahi e. A khatna, Pathen toh relationship semphau hitin, nupa eima le eima i kikah kisemphat kit tau hite. A ji vo jing jeng a, a ji toh kidel jing jeng ho jong, Pathen in khut ni eipeh u hi, i ji toh kidelna ding, i ji vohna dinga eipeh u ahi boi. Na pha tohna ding, i ji i cha vahna dinga tohna ding, thil phapha bolna ding, mi kithopina dinga eipeh u ahi, ti sumil pou hite, minu mipa te hon. A thumna a chun, minu mipa ten neh le don, chule nunchan khanchan a thenna hinkho kisemphat kit u hite. Hiche hi i felnau a tang a lenpen khat hi dingin ka tahsan in ahi. Ju don, nopchonna, khaini raja, chep le moma, ahilou ahile, the em, ipi ham, midang toh i kikah a, midang toh kina jing, mi toh kinel jing, mi toh kitohmo jing, mi seise jing. Bible in Galatia bung 5 hi khatvei na simdoh diu ka nom in ahi. Galatia bung 5 chang 19 a pat 21 hitin asei jin ahi. Chule, tahsa phe lam thilbol chengse vang chu akilang e. Hichu, jon thanhoi, thenlou, huh, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loi tumsem, kilangkhen, kibungkhen, kithangse, jukham, jukham a jong ajaovin ahi, eltol golnop bol, chule chutobang adang dang jong chu ahi. Hichenga chu masanga ka hilchah bang uva chu amasa, ka hilchah masa nahiuve. Chutobanga chon ho chun Pathen gam alo lou ding u ahi, atin ahi. Kibungkhen, kilangkhen, jukham, jon thanhoi, hiche ho jouse hi minu mipa ten nunchan khanchan kisemphau hite, i neh i don u kisemphat u hite, insung kisemtup ding kisemphat teitei u hite. Chukit le midang toh i kikah u loi tumsem, kibungkhen ngen i hitauvin ahi. Kibungkhen, kilangkhen, nangho keiho tina ahi. Bible in hitobang bol ho chu vangam lut lou ding ahi tia asei ahi e. Minu mipa te hen, eiho jong kisemphau hitin, i chate u hitobang ahin bol lou ding, i chate ho jong houpi u hite, seipi u hite. Alina ahi, minu mipa ten insung maicham, family altar kisemphat kit tau hite, kisemphat kit tau hite. Niseh a insung mi toh, i ji i cha toh la sa khom jing, Pathen vahchoi khom jing, Bible sim khom jing, tao khom jing i hi hinam kive phau hite. I na lhahsam khah tah, i na backslide khah tah jongle athaben pantha la kit in, kithahpat kit u hite, ti hi Pakai mina kahin tepna nom u ahi e. A family who prays together stays together, atin ahi. Family tao khom jing ho chu akingailu uvin acheng khom jing thei uve, atin ahi. Hijeh hin family altar, Pathen houkhomna maicham, insung maicham gelkhoh teitei u hite, ti hi Pakai mina minu mipa te ho jouse kahin tepna nom ahin ahi. Kei le ka insung miten lhasam tah pum hijongleu, Monday nia pat a Sunday jan hi, Monday niseh hi family, insung mi jouse dinga taona nikho in kamang jing uvin, Tuesday nikho hi houbung jouse, eima houbung le houbung jouse a ding katao jing uvin, Wednesday ni nilhah seh le hin khangdong ho jouse, insung le houbung sunga khangdong ho ding katao uvin. Thursday nilhah seh le hin, numei ho jouse, minu te jouse, numei ho jouse ding katao jiuvin. Friday ni hi kei le kaloipan jong fasting prayer bol in, keini ministry a ding le chate ni a ding katao jiuvin. Saturday ni hi missionary ho, Pathen natong ho jouse a din katao jiuvin. Sunday nilhah a vang taona a mang louvin, Pathen koma kipa thu seina le Pathen insunga aphatna, Pathen phatna ho jal in kipa thu kasei jiuvin ahi. Hitabanga chu family altar, family maicham semkhom hi Pathen in apoimo sah penpen khat ahi ti sumil pou hite. Angana ahin, minu mipa ten isum le pai holnau le ineh holnau kisemphat tau hite, kisemphat tau hite. Neh le chah phalou, ahile sum thenglou, sum baisa, neh guh chah guh ho jouse hi khonunga nachate, ichateu le insunga dinga gaosap channa ahi e ti sumil pou hite. Pathen in ana tutep banga, ulsa longa na natoh a neh nakihol ding ahi ati e. Itohsa hilou, ilodohsa hilou, sum thenglou, sum baisa, natong lou a sum san kiti ho hi kanam mite, minu mipa te hon ina bolkhah u jongle kisemphat teitei u hite. Khonunga nachate, kachate vangphatna dingin, insung gaosap ichan louna diuvin, sum thenglou, sum baisa, neh guh chah guh ho pailhah u hitin, kisemphat kit tau hite ti hi Pakai mina minu mipa te jouse katep nom u ahin ahi. Agupna ahin, minu mipa ten ichateu ikhoukhah dan u kisemphat kit tau hite. Inam sung uva pohnat umtah khat chu, minu mipa, mipa atamjo hi ina um manlou, tou manlou ahijeh in, minu te ho hi single parenting tobang hi atam mama jeng tan, bol hi atam mama jeng, itam mama jeng tauvin ahi. Ahilou ahile, minun apasal akapi jing jeh a, jukham sava jeh a, lamvai jeh a, akapi jing jeh a, achate vaigei tamtah ium tauvin ahi. Pathen in minu bouseh in le mipa bouseh in parenting abol thei ding hihen lang hile, minu mipa ini niuva isem lou diu ahi ti sumil pou hite. Hijeh hin tunin minu mipan kilungtoh tah in ichate khoukhahna hi kisemphat kit tau hite. Lhagao lama Pathen thu a khoukhah in, tahsa lama nunchan khanchan ding dan, mi la um ding dan ti ho khoukhah in, ichate ho khoukhahna in panla khom kit tau hite. Minung iphalal behseh jeng tauve, gam le go inei pouve, mi noise ichang uve, minung iphalal behseh tauve, ichate ho khang beh ahi, eiho tha hin khel ding ichate ho beh hi, Lhagao va pengthah in, Pathen thu in, tahsa lam in jong minung ahin dalphah teitei uva, eiho tobanga mi musah achan louna diuvin, minu mipa te ho umna mun cheh a panla teitei u hite ti hi Pakai mina katepna nom nahiuvin ahi. Iti chanpi hitia hi ium jing diu ham? Tunin mipa te ho, minu te ho ibonchauvin kipanthah kit u hitin. Pathen in Hezekiah koma, na insung kisemtup tan atin, Noah koma, na insung mite toh lut tan ati bangin, eiho jong i insung kisemtupna dingin, semphat ding thu ihin vet ho jouse kisemphat thei teitei ding le Noah banga kong sunga, hiche sochatna kong sunga chu iji ichate puilut thei teitei dingin Pathen in tule hiche thu ana ngai ho jouse ibonchauvin eiho limpi teitei u hen. Kakipah e, amen.